Avatangiiserput pinningaaqisoq aallarfigiuartarpara. Taanna oktobarip ulluisa 6-ianni aallakaateqqaarparput, nunatta pissarititaanik katersisartoq atuilluartorlu Benedikte Malthe Møller Qasigiannguani illuanut septembareqqaammat pulaarlugu apersorneqarpoq. Aaqqissuusoq Lis Lindenhann Jokumsen. Angalanitsinni aamma naapitarpassuaqartarpugummi, soorlu maani Qasigiannguani, Qasigiannguit 1000 sinnilaarlugit inoqarpoq, 1100 tungaanut. Nunarujussuaq maanngaanniit isersimaffigisanninngaanniit kaajallaassangajallugu tassa Qasigiannguit takusinnaavara. Isikkivigissuaq, qaqqarsuaq aajuna, aamma ullumi immiussinitsinni putsermat soorunami tamaat tappinnga qulaa takusinnaanngikkallarparput. Tassa nunami nuannarisaqarneq, Benedikte Malthe Møller, illit soqutigisarivat, Pinto. Sumut qanoq iluaqutigisarakku? Sapinngisamik imminut pilersorneq aammalu nuna taama angitigisoq naggorissorlu isiginngitsuusaarusunneq ajorakkit. Iluaqutissatut aammalu pisuttuarnermi naasullu paarnallu atorluarusuttaqaakka imminut pilersorusuttarama aamma. Tassa oqaatigivara illunnguarnut pulaarlunga isikkivia aatsaat taakkartorpara. Nerriviup qaaniittut taakku assut nuannarisarakkit nammineq. Facebookimi ilisisarputit tassa naasunik naasortarsimariarlutit qilertanngorlugit, taamatut ilaat annertulaarsinnaasarput, ilaat annikitsuaranngorlugilluunniit kusanartut. Sooruna tassunga ingerlarusunnerit toqqarsimagit? Toqqissinarigakku eqqissisimanaralugulu kiisalu timikkut tarnikkullu peqqissuussagaanni aamma avaqqussinnaanngitsutut misigisarakku pingaartillugulu nunap pisuussutai atorluarlugit, uannuinnaanngitsoq, aamma nunaqqatinnut, kalaallinut allanut, soorlu naasunik qilertaliortarpunga nalliuttorsiortuni, nuniaassisarpunga utoqqartagut eqqarsaatigalugit pisussinnaajunnaartut. Maqaasisaat taakku pingaartitaat, inuit, imminuinnaq eqqarsaatiginaveersaarlunga aamma nunaqqatikka allallumi pisinnaajunnaalersut sapinngisamik aamma isumaginiartarpakka. Tassa Qasigiannguit aamma tassami allatuulli naggorissupilussuuvoq, qiviaannaraanni tamanna aamma takuneqarsinnaalluni. Assigiinngitsorpassuarnik soorunami naasunik, soorlu aamma oqarput paarnat, paarnaqutit allallu tamakku pissarsiassaasut. Qanoq misigisarpit tassa tamaanga isaasalerlugu nikikkaangavit? Pisoorsuartut misigisimasarpunga, aningaasaatilissuartut. Tassami nuna imatut peqartigaaq allaat nerisassiornermi naasut akuusinnaallutik, aamma paarnaqutit pujuuinermi assigisaanillu tunniussassarpassuarnik ulikkaarami, ilaqutariit nalliuttorsiornerini, katittunut pinnersaalluni nerrivinnik, assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarnartarami isiginngitsuusaaginnagassaatinnginnakkit, uanni nuannarakku assorsuaq nuannarivakka. Tassa qularnanngitsumik qangarsuaaniilli taamatut pisuttuarujoorneq aallutarisimassagakku, ukiuni kingullerni aamma ilaatigut oqaluuserineqartupilussuusarpoq tassa silap pissusaata allanngoriartornera, sumiluunniit taanna takussaavoq, arlaatigut illit malugisarpiuk? Ilaana, ila. Pingaartumik ukiut kingulliit marluk assorsuaq naasut maluginiarpakka millillutik, sikkertarneri kingusillutik, paarnat aamma ilaatigut paarnaqanngitsoorfeqarpoq sinerissatsinni. Maani paarnaqarpugut, kimmernat massakkut piffissami nuniaffissaagaluartut isaasalerlugu sapangaaqqatut isikkoqarput. Tassa milliartortutut ipput aamma silap pissusaata allanngornera taakkua malugerpaseqaat. Manna Qasigiannguit nunaat. Tassa saqqarsarnermik aamma nalaanneqartarput, apeqqutaaqataasarnerlutimmi aamma soorlu arlaatigut anorit taamaattut. Tassa eqqarsaatigisarnikuuara ila, naasut kingunissaat siaruarterneqartaramik aamma anorimik. Ukiuni kingullerni manna sakkortoorsuarmik anorlissaarnikuuvoq. Anorlertarpugut sakkukitsumik. Uagut inuusuttuunitta nalaani, meeraanittalumi nalaani anorersuartarpugut pikkunartupilorujussuarmik saqqarsarnerluta. Ukiuni kingullerni tamakkua aamma silap pissusaata allanngornerani sermillu aakkiartornerata immaqa kingunerisa ilagivaat anori sakkortuallaarunnaartoq. Soorlu paarnat eqqaatsiarpatit angissutsimikkut, aamma kimmernat angissutsimikkut silap pissusaata immaqa allanngoriartorneraniusorivatit allanngorsimasut mikinerusut. Allamik naasut eqqarsaatigalugu, soorlu aamma uani takusinnaavakka tikiusaat assersuutaannartut. Tamakku arlaatigut malussarfigisarpigit, takusaqartarpit aamma allanngoriartortunik taakkunani, soorlu naasut assersuutigut? Suu, ilaana, pingaartumik naasut sikkerneri milliartorput aamma mikisoqarpoq akornanni aamma angisoorsuaqarpoq. Allaanngillat naleqqatigiikkunnaartut, ataqatigiikkunnaartut, angissutsimikkut ilaat mikinerit, ilaat anginerit. Taakkua assut malunnarsipput ukiuni kingullerni. Pingaartumik aamma ukioq manna. Aasaq manna sialuk pujorlu annertuumik atuupput nunatsinni, pingaartumik aamma maani Qasigiannguani, tamakkulu kingunerivaat naasut inerittarneri kingusillillutik millillutillu pigamik. Pintu, tassa aamma isereerama tiillerfigigamma najorsilaarniarpit, taanna tiiliarisimasat kingusinnerulaartukkut eqqartulaassavara. Pintu, tassa uani tiitorujoorluta oqaloqatigilaarpakkimmi. Aatsaannguaq tassa oqaluttuukkimma ukua naasut qilertat eqqartornerini. Tassa aamma pingaartissimarpasippat allani taama soqutigineqarnera taanna annertusarneqartariaqartoq, soorlu maani Qasigiannguani arnaqatitit ilaserisimavatit taamatut qilertaliornermi pikkorissartissinnaavoq imaluunniit takutissallugu qanoq iliortarnersut, soorunami taama pingaaruteqartigisoq. Isumaqarpunga imminut pilersorneq aamma tassaniittoq. Avataaniit naasunik tikisitsisarput mannalu illoqarfik tamakkuninnga qilertalianik peqarnani. Uagut nammineq sooq pigisagut kusanareertigisut atorluarutsigit. Taava isumassarsigama Facebookikkut qupperninni Nunatta naasui paarnaalu aqqutigalugu allappunga: Kajumikkussi ulloq taanna nalunaaqutaq taamaalippat uani katersuuteriarluta naasortariaqatigisinga taavalu qilertaliorluta ilitsersuutissuassi. Arnarpaalussuit takkussuukkamik pisuttuariarluta aamma naasut kusassaatissat naaffeqarneq ajoramik ataatsimut, kisianni pisulluta nutsullugit naasortarsinnarluta iloqqasunnguusalluta qilertaliorneq ilitsersuussutigivara nuannersorsuarmik. Nangeqqittussaavarput, neriorsumisaarnikuuakka kransilioriaaseq aamma ilitsersuussutigissallugu. Atorluaaneq avataaniit sapinngisamik isumalluuteqarpallaarnani. Tassa ukua naasunnguit takusinnaasakka malillugit takissutsimikkut qularnanngitsumik qilertaliarigakkit aaqqissuuteqqissaarsimassuat sumut sorleq ilissanerlugu, taamaappasipput. Qalipaatit tulluarsarniartarpakka, soorlu aappaluttut qaqortunik akoorlugit uiffannillu akoorillunga pilutanillu aamma akoorillunga. Imminut piumaffigisarpunga, naamik ukua ajorput allatut aaqqissuakka, pitsaassuseq ujartuarpara sapinngisamik aammami nalliuttorsiornerni ilaa inuit atisarissaarlutik kusanarlutik, aamma nerrivii taamaatsikkusuttarakkit. Tassa tulluarsaaneq tassani ilaannikkut takorlooreertarpara qanoq isikkoqassanersoq nerrivik imaluunniit nerriviit, naasut sorliit, niviarsiaraq apersortittoq niviarsiararpaluttunik, nukappiaraappat tikiusaallu sikkersimappata tikiusaanik, soorlu taamatut aamma tulluarsarlugu. Tassami taassaanngitsumik maani taama oqaatigigaanni nunatsinni naasut qalipaateqarput, qanorsuarluunniit naasortaraanni taava pissarsiarisat assigiinngitsunngorlugit iliorarneqarsinnaapput. Ilaana akulerussuunneqarsinnaapput kisianni uanga pingaartittarpara qalipaatit tulluarpallaanngitsut tulluarnerillu immikkoortiterlugit. Taava soorlu kusanassusertik aatsaat iluamik takuteqqittaramikku immikkoortiterlugit takorluukkersaalereerlunga, uku qalipaatit atussuakka tulliani tulluarpat pasippallaaqaat. Tassa taamatut tulluarsaaneq ingerlattarpara. Aamma avatangiiserput mianerigutsigu saliisarlutalu, taava aamma akilerneqartarpugut naasunik kusanartunik, soorlu qujallutillusooq naggorisseqqiinnartarpoq nuna. Naasut ukua qimalaariarlutigit aamma sanianiippoq uani nerriviup qaani nunialaarsimagavit paarnaqutitalinnik aamma paarnartalinnik. Taavalu kimmernat illuatungaani affai taamatut ilisimariarakku assut kusanarlutillu inequnarlutillu taamaannarlutik soqutiginarlutik takuinnarlugit. Taanna pissuseq qanoq oqaluttuassartaqarpa, tassami illit nammineq iligaangakkit qanoq misigisarpit? Eqqaasittarpunga imminut qanoq peqartigaluta qanoq pilluarnartigisoq. Annikikkaluannguit qissimikkaanni qamuuna pilluarneq pisarpoq aammalu tulluarsaaneq immaqa, kiisalu meeqqat iseraangamik taamatut naasunik imaluunniit paarnanik pilutalinnik ilisisimasunga nuniatsittarpakka, inequnartaqaat. Oqaatigivat aamma tassa ukioq kaajallallugu silami pisunneq, imminut pilersorneq allatigulluunniit taanna tassa inuunerivat. Aasaq qimalaariarlugu ukioq aamma eqqartulaarutsigu, tassa Qasigiannguit aamma tassami avannaaniikkami sikusartumiippoq, aamma annertunerusumik arlaannik atortutigut pinngikkaluarluni aamma pisulluni soorlu aalisariarneq taanna aalluttarsimavat, qanoq pisaravit? Aasakkut aalisarneq nuannarisorujuara, ukiukkut sikullaraangatta taava sikumut aalisariartarpunga, toortigullugu siku putoriarlugu tassa aalisarlunga aallartittarpunga. Ima qeeqqat nannikaat saarulleqarpallu saarulliit qallortarpakka pilillungalu panertitsigalunga, aamma tassani imminut pilersorneq pingaartitarigakku. Sapinngisamik taakku aamma ukiuunerani aalluttarpakka. Kiisalu aamma naasut iluaqutigisarpakka issikkaangat. Nunap naasuinik tiitorlunga kissassimaartarpunga assorujussuaq. Tulluartupilussuupput aamma taakku ataqatigiinnerit. Nunap naasui eqqaat, soorlu tiiliassalluunniit eqqarsaatigiinnarlugu, tassa panerluarsimanissaa taakku tusartarpara pisariaqartoq, pissutigalugu isugutalaarunik oqussinnaasarmata. Tassa mianersuuteqqissaarluni qularnanngilaq taakku suliarisarsimassagitit. Ilaana, tassa uanga sivikinnerpaamik ulluni sisamani panersertarpakka, panerluareersimappata taartumut ilillunga qillertuusamut nillataartumullu ilillugit, ukioq naallugu tigullattaartarpakka. Naasut mianerisassaapput, suunukua naasut, ima, tiitorsinnaanngikkut imaluunniit atorsinnaanngikkut, taamaattumik atuagannguamik peqarpunga. Ima, ilisimasakkalu aallaavigalugit taakkorpiaanerusut atortarlugit tiimut. Soorlu makku qivittup assai ulorianaatillit atornaveersaartarpakka, aamma Facebookimi qupperninni eqqaasissutigisarpara akuttunngitsunik: Qivittup assai tiiliarissanngilasi panertinnagilluunniit. Taakkua peqqinnanngitsunik akoqarput. Sinneri atuakkaniittut najoqqutassat malikannertuaannartarpakka. Aamma pupiit assersuutigalugu nunattami naasuinut akuummata aamma. Pupinnik ilisimasaqannginnama aperineqartarpunga uku nerisassaappat, oqaannartarpunga naluara, ilisimasakka annikippallaarput, alla immaqa aperissuat. Pupinnik nerineq ajorpunga, aamma pupiit toqunartoqartarmata taakkua ataqqillugit saneqquaannartarpakka. Soorlu assersuutigalugu taamatut pilineq. Immaqa oqaatigineqarsinnaanerluni ilai pilisarput annertoorujussuaq aamma ukioq kaajallallugu. Kisianni aamma tassaniikkami qanoq periarfissaqarneq siullermik. Taavalu aamma qanoq atortutigut periarfissaqarneq. Pingajuattulli immaqa oqaatigisinnaavarput nammineq aamma soqutigisat. Ila. Illit soqutigivat naasunik allatigullu imminut pilersornissat. Uku soorlu allat soqutigissagaat tuttunik allanilluunniit umimmannik pilersornissartik. Tassa taanna illit inuunerit. Tassa inuuneriinnarpara sunngiffinnilu soqutigisattut aallullugu. Aamma massakkut annertuumik ingerlappakka, soorlu paarnat piffeqartarami, ila tamakku aamma. Aamma ukiuugaluartorluunniit aput assalaarlugu kujatitsinni kakillarnat juullissamut aamma katersortarpakka, kujaterput, ima, kujataatungerput kakillarnaqarmat. Taavalu aamma orsuaasat juullimut aamma toqqortiterisarpunga taartumut ilillugit nillertukkut, juullernialillarpallu qallorlugit kusassaatit aamma nerriviup qaavaniittarput. Tassa qularnanngitsumik taamatut suliaqaraangavit aamma tassa misileraanngikkaanni aamma ilikkarfiuneq ajorami. Soorlu assersuutitut eqqaamangaarakku imaattumik Facebookimi takusaqarnikuuvunga annertunerit qilertat. Taava nalunngilagut naasut soorlu nusutsigaangat pinngortitami ingerlaannangajak nuannaarunnaartartut, tassami qitulillutik asiupallattartut nusuinnaraanni. Qanoruna taama sivisuumik paarissagaanni iliortariat? Tassa uanga nunaliartarpunga imermik nassarlunga, aammalu naasulivimmik nassarlunga, kinittarpakka. Angerlaraangama imeq qalattarpara taratserlugu sioraasalilaarlugulu, nillorpat naasunut kinitsivigalugu pinnersaatitut atortarpara. Imeq taanna tarajulik kiisalu sioraasalik sivitsorsaataasarami, aammali naasut qilertat illup iluaniippallaaleraangamik asiupallattarput. Unnuisittarpakka silami ullaakkullu eqqullugit nutaamik imermik imileqqillugit, taava sapaatip akunnerani pigisinnaasarpakka. Taanna pissanganarpasik, tassa sukkunik tarattunillu aamma imeq taanna akusarit? Tassa Danmarkimiillungaana sulinngiffeqarnerma nalaani ikinngutiga pulaarlugu arnaata siunnersoraminga naasut sivisuumik atanerusarput sioraasalilaarlugit taratsilaarlugit. Tassa misilikkakka paasivara ilumoorsimasoq. Una teknikkitaa fysikkertaa qanoq taassanerpara, qanoq taama, immaqami tassa taamaattuusimagami sivitsorsaataasimavoq, aamma uppernarsivara atortarlugulu. Tassa ulluni makkunani aamma nuniannerit allallu ingerlanneqaleruttorput, ukiaq immaqa oqaraanni soorlu paarnanut aatsaat imaalivoq. Nillataalaannguarpoq, suli kisianni nillerterujussuarnani aamma suli apinngilaq. Tassa piffissaalluarpoq nuniannissamut. Suu, sila apeqqutaaginnartarpoq, kingumut siallerumanermi tamassa immaqa nunatsinni maaniissagaluarpunga, kisianni aamma isugutattumi nunialluni paarnat masattut qerititassat, qeritillugit allaaneq ajoramik qaarorsimasut, taamaattumik panereeraangata aatsaat soorlu nuniannerusarpunga, annertuumik pisinnaannginnerusut, napparsimasut allallu eqqarsaatiginerullugit aamma annertunaalaartarpakka. Qanoq misigisarpat pajuttakkatit? Kingullermik arnat immaqa utoqqaanersarivarput, 90-inik ukiulik pajukkakku, avaalaaginnarpoq. Nuannaajummerluni, qangarsuarsuarligooq tamakku usseramigit. Pilluarnarlunilu. Nuannerpoq. Ilinnummi qanoq misiginarpa? Tunisineq pilluarnartuuvoq. Immaqa aananni taanna kingornussimavara. Ima tunisiumatuujuvunga, aamma naaggaarniaraangama annernartarporluunniit. Pilluarnermik tunisineq misigisitsisarami aammalu soorlu asanninneq inoqammut. Tassaniippoq tunisineq. Aammalu tunisaq takullugu nuannaartoq, nuannaalernartarluni. Pintu siuliani oqaatigitsiartussaammat taamatut pisuttuarnerni. Aamma oqaatigisoq nunarsuatsinninngaanniit pissarsinerussagutta taama nunarsuarput pinngortitaq ajunngitsumik pisariaqaripput, soorlu eqqarsaatigalugu eqqagassat allallu sumut tamaanga qimannaveersaarlugit. Kisianni aamma soorlu maanngaanniit igitsisoqarsimappat tingittaramik, ilaa, tamaanga nunamut pillutik. Qanoq tassani inissisimavit? Ajuusaarnaraluartumik tassa eqqaavissuaqarpugut ikuallaavigeqqusaanngitsumik, siullermik ikuallattaraluarpaat eqqakkat, massakkut timmissallu anorillu siaruartitertaramikkit, plastikkikkut suut eqqakkat amerlasoorpassuit pinngortitatsinniiginnartarput. Nuniakkaangama suleqateqarnikuugama-una suleqatigalu nuniagiarluta nunamiikkaangatta sapinngisamik angerlaassiniartarpugut. Saliisarpunga siorna sapaatip akunnera iluitsoq ullut tamaasa imeqarfikutta eqqaa salerujussuarpara, ima, kusatsiallatsillugu. Ilaatigut nuniaffigisaratsigu aamma qimmeqarfiuvugut. Qimmit ukua aamma tukassaaqataasartut soorunami uumasunnguupput, kisianni ukua soorlu qimmit anaat aammalu qimmit ilaatigut pituussaarlutik sumi tamaanga eqqakkanik siaruartereqataasarnerat aamma taanna eqqumaffigisassaavoq, soorunami tamakku inatsisitigut aamma aqunneqarput, kisianni aamma aalisarfiuvugut, fabrikkeqarpugut, ima poortuutissanik atuisunik plastikki annertuumik atorneqarput, ilaatigut aamma eqqakkanut ilannguttoortarlutik teqqarlutillu tamakkua. Aamma tamatta akisussaaqataasutut misigisimagutta saliilaartarlutalu, taava pinngortitaq naasullu paarnallu immaqa nuannaarnerussapput. Naggasiiartuleriaratta taanna silap pissusaata allanngoriartornera tikeqqilaarusullugu. Tassa pissutsit qularnanngitsumik imaattuaannarunnanngillat, soorlu illit pisuttuarfigisartakkat aamma nikerarpoq oqaatigivat naasut allanngoriartortut angissutsimikkut ilaallu ilanngullugit. Qanoq eqqarsaatigisarpigit tamakku? Ineriartorneq tamatigut kingunipiloqartarpoq, naak pitsaasumik sunniuteqartinniarlugu ineriartorneq ingerlanneqartaraluartoq, assersuutigalugu sanaartorneq. Paarnaqarfiit qanilliartortarpaat, kimmernaqarfiit allallu aamma. Eqqarsartarpunga siunissami silap pissusaa ima allanngortigissappat, taava kingusinaareerput tungullusooq, immaqaluunniit kingusinaalerpugut iliuuseqarnissatsinnut. Taamaattumik nunaqqatikka kaammattuinnassuakka tamatta illoqarfipput, Qasigiannguaannaanngitsoq aammali immaqa Ilulissat, Nuuk allallu illoqarfiit akisussaaqataalluta pisortat kisiisa isumalluutiginagit. Suleqataagutta taava najugassarput kusanarnerullunilu pinnernerussaaq. Benedikte Meltzer Møller taama naggasiivoq. Nipilersugaq siuliani tusagarput, Pele Møllerip nipilersortartuinit atorneqartoq tassaavoq Ukiup taarnera. Maanna aallakaatitarput manna naggaserlugu Juaaka tusarnaassavarput atussavaa Kalaallit Inuiaat. Qujanaq tusarnaarassi, ajunnginniarisilu. Inuiaat kalaaliusugut sapinngitsorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigut makeqqissinnaarsulluta. Kikkuusugut ikiuuttaqaat. Tunuarsimaarata. Ikinngutit piniartuna. Pingaarneruvusi allani. Ilissimi taakkuugassi. Siulitta nakussuta. Suleqataalluarisi. Makeqqissinnaarpulluta. Ikinngutit sulisartuna. Ikinngutit aalisartuna. Nunarput qaffassarlugu. Suleqataalluarisi. Sulineq tassaagami. Pisuussutit taannersaat. Atorluarlugu pisaat. Akertissinnaapulluta. Angajoqqaat ilissilu. Qiviarsigit qitornasit. Taakkua tassaammata. Siulitta anersaavani. Ingerlatseqqittussamut. Oqarumaarmata uatsitut. Kalaallit inuiaat. Sapinngi- Ullussaq qanilleqaaq. Appilleruppoq kangia. Suliassaq angeqaaq. Kalaallit sapinngilaat. Ajugaassarumaarpugut. Sapinngi-